أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سؤال والجواب. Wa suko manten kunyini na mama nangiri yere ma ta o dingiranu aro a gole la khu. Wotini, ya Rabbi, arna xeeriɲa o suko manten da na aru lagara. Ya Rabbi, arno suko manten kanu. Ya Rabbi, arno suko manten kanda. Ya Rabbi, arno suko manten londi farin kanjona alkhama kota, inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni dangiti o wala laxike Allah gana dunya tay. O maremu, ken nange halle, o ra koyi nanti Allah hare ne mano kise nga kama. Biranbe a ga kiɲe Baitul Maqdis, kebe gani nabi ɲumu nga himenu ga sama kani. Aro xiharu, ho ga sama kani, Allah ra suko manten ngundi, na liti ya Baitul Maqdis misiri noxon. Xiharu, kamu siki, aro tamuro siko. Nabi ɲumu, kame wujunu, aro tampiller wujunu naxati. I suko manten padari, xurayendi ken kotanga. O ra koyi nanti Allah hare ne mano kise nga kama. Allah ra ɲamari nanti an salliti jamake. Sayyidina Jibril wa kena sallan xiri. Jibril alayhi salam. Allah hare ken sallitiya. O ra koyi nanti xiharu kun safanu ya safanu sikiya. Kunya aransenu sikiya. Kebe ga nabi ɲumu ɲa kunya ara gillu naxatiya. Kebe gani Allah haren telenga do halle bange himbe ga sigino keni Nabillahi Ibrahim alayhi salam. Donc atay bange ken Ismail alayhi salam. Anno gin bange ken Ishaqa alayhi salam. Bo serebe ga sigi Ismailu tate keni Nabillahi Musa alayhi salam. Donc isi kella hala ken pay ke mori. Allah harenda arakanu hilli salitiya ala millati Ibrahim. Kembirenga salle ɲime halle. Qur'an aya yugo wono kemo suratu Zukhruf ri. Allah kitene kenyan kanda Allah haren kama ke dingirai. Nanti ana xihar ko tirndi. Yala ko bane niri nanti Allah raqiti hotanai. Allah ta kamo ken Qur'an ayari. Ati, "Was'al man arsalna min qablika min rusulina. Aj'alna min duni rahmani alihatan yu'badun." Sadaqallahu al-azim. Ati Allah hare serebenu ga qinan samankani, i suka humanten pay xurayndi. Utirndi. Yala tunka hinnanten da kamane tananyano wa, nanti himbe mbati, himbe ro tunka hinnanten ga ntabana. Yala kamane tanawono wa, himbe ro bate ga nkawa, himbe ro Allah ga ntabana. Yel ke wono wa. A taro kugumunda koyi nanti ke tirnde ga yan wakati be. Talla renda koyi nanti elleni iwase, anta kene tirnderi, ime o kentu. Ime watu nanti, ke are hoga ki a so kiti dambana, kiyani la ilaha illallah, a suka manten kiti ke. Ka tarugumun da koyi nanti Allah haren ga ke ko, ta Allah haren ɲamari nanti hari ay me dan kana on denga wata ana tirniya. Ɲamari nen sabura pour que digan kani gena sabati. Kemere nga Allah haren kitenu tirndi nanti aywa. Xiharu a suka manten pay. Allah ra qiti hotanewa. Himbero la ilaha illallah ga ntabana. I suka manten da jabun kini. Nanti o suka humante, nangiri xiharen pananga na lawarankenga. O suka humanten qiti la ilaha illallah, la ilaha illallah, suka humanten qiti ke. Kembirenga xiharunda jabun kinni na diyan kanni ke sabatini. Kembira Qur'ana aya kebe hay ke, ke yanka, ke dingira yayi. Kembirenga Allah hare, sallun xibarin suga hoy aro sehelle maxo ken suga dangi waxati be. Xiharu ku himbe ga bugu noxu be, i suka humanten sage, i saga dingiranuwa. I suka humanten sage, i saga dingiranuwa. Xa nan same i sagen kane. Xiharu ku su kahumanten da sabatini i ti, ya Muhammadu, an ke yan xiharun su kahumanten kanan ke ŋa, an ɲa ni nabi ɲumun ti mandana ŋa, wa xiharun su kahumanten kanan ke na ɲa yi. Na sababu ɲa ken pirabu ɲi mena xanxayi. An pay ga salli toyi sasa, an ɲa hay ga salli te xiharun su kahumanten ŋa. Donc, ken ŋa koyini nanti an ken fate halle, nabi ɲimen taxarni, xiharen taxarni. Ken biren ŋa, xiharen su kahumante, nti mandana ni an ke Allah yi. Xiharen su kahumante, i su ti mandana ni an ke annabi yi, ne mano kisen ŋa an kama. Xiharen tar nan palle, nabi ɲimen tar nan palle. Xiharu ku ti ti, إلا عيسى ابن مريم، فإنه مأمور أن يتبعك، أن يتبع أثرك. Ti xiharen taxar nan palle ti maganta Isa bun Maryam. Ti xa ti ken ɲamarinte ni nanti an tokiro an baten ŋa. An diga kille nanti an tokiro ken bate. Xiharu ku mira ke jabu kini Allah haren ŋa, ne mando kisen ŋa kama ke dingirai. Nanti xihare hogon taxar ni an ken palle xadi. Ti maganta Isa bun Maryama. Ti xa ke ɲime, فإنه مأمور أن يتبع أثرك. Ti a ɲamarinte ɲa ni Isa bun Maryama, ken ŋa na ri a ɲamarinte ɲa ni, nanti an tokiro an diga kille ke. An tokiro an diga kille ke, a ri duran xallen tarni. A ri ni an gen sharia ke, a ri ni tokiro ke ya bate, a ran tawhidi. Ken biren ŋa xiharun gara ke koni waxati be, ken biren ŋa ke be go sagene noxu be ra kuyinen kini me, ke be go sagene noxu be, ken sage nan diga no. Tarixu gumun da koyi nanti ken noxu yi, ti senna Jibril alayhi salam, a ra Allah haren tirindi, ne mando kisen ŋa kama. Ti yeli an ken do ma mundunu Allah maxa wa, nanti arjanna horo yaxaru, Allah ni koyan ŋa. Ti yeli an do mi ke mundunu Allah maxa wa. Allah hare ne mando kisen ŋa kama, a ra jabun kini, nanti aha, i do mi ke mundunu Allah maxa. Ken biren ŋa Jibril kitena kara nanti aywa, yaxaru wonu pay taxunu doru, on diga katiya. Ken noxu su Jibrilu a ro Allah hare ne mando kisen ŋa kama, o giri nan saxu meri nan diga. I diga yi woti noxu yi wora, asakhratul muqaddasa, asakhratul muqaddasa. Gire be a senne ŋa ni, ken noxin bange. Gire, giri senne, ken ŋo Baitul Maqdisi, aw Jérusalem, hari lenki kota ke a wono. Gire ke wono. Seru ŋa na yi, kamu laxen ni noye, ken biren ŋa, sege ŋa na ɲana kamundi. An segene do ken gire kamu bange nan diga kamundi. Donc, woti ken da asakhratul muqaddasa. Ken bira ti ken gire noxin bange. Allah haren do senna Jibril diga no, i da yaxarin jama yi go taxunno. I da yaxarin jama yi go taxunno. Ken biren ŋa Allah haren da tinnen jonko yi kata yaxaru ku yi. Allah haren ti teli an kuni koni. Yaxaru ku ra jabi nde ɲa, i ti o kuni arjanna horo yaxaru yi. O ku benu hay, o kuni arjanna horo yaxaru yi. Ti ken biren ŋa, o kuni seru wa kagumu ya, sere siru. Sere benu ga ɲa sere siru ŋa dunari yere. Kun yaxi yaxu ɲa no ku arjanna noxon di. A ti sere benu i senne ŋa ni, i wuce i ma ro mexen golle ri, i wuce i ma ro mexen golle ri, ti ken biren ŋa ti kun yaxi yaxu ɲa no ku yi. A to kuni seru ya yaxi yaxu yi, sere benu go ni taxu arjanna, i ga ntaxa bakari xari. Ken biren ŋa ti kun kamanu yaxi yaxu ɲa no ku yi. A ti seru ya yaxi yaxu no ku yi. Sere benu woni dume arjanna ri, wo ntaxa kalla arjanna noxon di. Ti ken biren ŋa, i ga na ri arjanna, wo dume na ri, wo nta kalla xari. Ken biren ŋa ti kun kamanu, kun ɲa yaxi yaxu no ku yi. Ken noxu an sa, Allah haren da tu nanti ja ku hay arjanna horo yaxaru yi. Allah haren do senna Jibrilu, i ra tu nanti ku hay arjanna horo yaxaru yi. Ken biren ŋa, ke be ga ni wura kuɲinden kini me. Na tare tare ɲa u danŋanin. Ken nange halle, Allah hare a ro senna Jibril i saxu me, nan diga kata kamun segera. Seru ŋo segene noxu be nan diga kamundi. Wotini ken da, wora koyi nanti gire ke, a toxo ɲa ni asakhratul muqaddasa. Honu wa xili nanti asakhratul musharrafa. Nanti gire wuruginte. Honu xa na wotini gire be a senne ŋa ni. Ken biren ŋa ken na ɲi wura buraxun xoni siti. Na sababu ɲa buraxun golle ken ni nan bu Makka na li Baitul Maqdis. A ro Allah haren ŋa na sage, a wo sete buraxu ke kama nan bu Baitul Maqdis nan diga Makka. Ken biren ŋa ken ɲa ɲi buraxu ke gollen ŋa. Ken biren Allah hare sa, i worini himbe ra xeeri ya, woti ken al mi'raj. Nan sege nan diga kamundi, i ri ni ke ɲa joppa. Ken noxo su yi, Allah haren do senna Jibrilu, o ri gire ke yi, wotini ke be ra Sakhratul Muqaddasa, o ri ken gire yi. Ken noxo su yi, i ga ri gire ke yi, i xo sagara Mi'raju ra ken ɲankandi. Mi'raju, Mi'raju na xanxayi. Allah haren ŋa ni setu himbe kama nan diga kamundi. Donc, Mi'rajun golle ni na serun segene kamundi. Allah haren da koyi nanti, hadamarenme ma hoho wari, himbe ga maxa ɲete nta Mi'rajun ŋa. Hadamarenme, a ma hoho wari, himbe ga maxa ɲete nta dina Mi'rajun ŋa. Allah haren da ken sabatini, ne mano kisen ŋa kama. Na sabu ɲa Mi'raju ke, a misali o maxa yere. A na komi étage gilli gilli ku. I hayi hoyne bego walla serun ŋa na noxondi, a wo segene tiya. Mi'raju a misali na ke moxo wari. An ga ra noxon doro, i ga na biton tiga, a wo segene tanga. Ken biren ŋa, Alla haaren da koyi nanti a dabarinten ni maxaɲeten su xenpa, kaŋŋe, jama, lolo, zabaradu, yaxutu, nan diga wara marjanu ŋa, a su ka homante ɲugo Mi'raju ke di. Ken biren ŋa, Alla haaren ti, hadamarenme ma hoho wari, i yaaxen ŋa, ken ŋa mparo mparo dina nta Mi'rajun ŋa. Ken biren ŋa Mi'raju ke, a golle yi woni xanxayi. Hadamarenmu sere benu ga na fati. Sere benu ga na fati, an ga fati baane, i xo sagara ɲonki ke wutu na wara Mi'raju ke di. Ken biren ŋa, Mi'raju ke, a wo segene ti ɲonki ke na na te kamundi. Ken ɲa sababu ni, sere ga na fati, hadamarenme ga na fati, an ga ɲi ni a yaaxen basante ni, yaaxe ke an kuɲa da ma surara, yaaxe ke ra nta xa texe. Ma an ga na surara na yaaxe ke masa, pour que a ga ro texe moxo be. Ken ga ɲi ni yaaxe ke, a wo kamana Mi'raju ke ya hayi. Ɲonki ŋa ri, a wo kamana sege tayi. Ɲonki ŋa bugu baane, ke tayi wara Mi'raju noxondi, Mi'raju ŋo segene tayi, Mi'raju golle woni ke xayi. Ken biren ŋa, Alla haaren da koyi nanti Mi'raju ke, a kaba konten ni moxo siri moxo siri. Wa a haranpare ni maxaɲeten su ka homante ŋa yi. Ken biren ŋa, Seydina Jibrilu ken noxo yi, a ri kanpe meleke Alla haaren ŋa, a ri kanbun pilli meleke Alla haaren ŋa, na Alla haaren sumu sumu, i yaaxun pilli ro me naxa, a ra Alla haaren embrasser, i yaaxun pilli ro me naxa. Ken ŋo xanuye ɲa koyini. Ken noxo su yi, a ti Alla haaren da tan setu Mi'rajun kama. Tan setu Mi'rajun kama. Wara koyi nanti Mi'raju, sere benu ga ra jamani latu kuɲa ŋa ɲi ni étage gilli gilli benu gono. A hoyen dabarinten ŋa ya, ke ta ŋorona noxondi, an go muna nan xenpe, étage haqqe be an ken biton tigina, a wo segene nan diga tanga na ke ken ŋa dura a wo sigi. Ken biren ŋa Mi'raju, a misali ni ke yi. Ken biren ŋa Alla haaren lo a noxondi nan taxu. Ken noxo su yi Seydina Jibrilu ti, aywa, tan sege. Ken noxo su yi, Mi'rajun sege ti Alla haaren ŋa. Tarixu gumun da koyi nanti a taw taw moxo ri, a hadamarenme ra nta ke maxankutunu. A tawen ŋo degere be, hadamarenme ra nta ke maxankutunu. Hanken tawe, a wo ken kaane. Hanken ga ntaw nan ke niveau be, a wo ken kaane. Xoren ga ntaw nan ke niveau be, a wo ken kaane. Ken biren ŋa, wurho, wurho n xoni hewo. Ken biren ŋa, ta ntaw nan ke degere be, ke ra nta maxankutunu. Alla haaren da koyi nanti, i ke taxari baane, ken biren ŋa, i ri yaaxun ta xena ŋuɲe, i ri duɲi kamundi. Kanpate hana ke ro raxe, i ri duɲi no. Xa nan same ken kaane, Alla haaren da koyi nanti, kamu ke, yera ŋo kene kamu ke di. A ti ke i ya ŋalle, ken kaba ko moxo siri, moxo siri. I maw, i noxo sami, na sababu ɲa, i ra kaba ko nta honu wari kamu ke di. Ku ɲimenu laxe ra nta yugonu maxankutunu. A ti i ra batanu wari, Alla batanu. Malikanu, o kamana Alla batu kamu ke ro ŋuɲe ke naxa. Ti honu, wurkuwanu, sujidanu ŋa ri. I ra batanu ku nonen su ka homante ŋa ri. Ken dangi halle, i ra sanu, i dangi sanu ku yogonu, i jolonten ŋo kamu no ŋuye naxa. Ken biren ŋa ta yogonu misali ŋo komi giri daru, giri mpena daru, honu misali ŋo koy giri daru daru. Ken biren ŋa sanu ku yo ke moxo ri. In xora me yi, ke ta i xora in xa hanan xora me yi. Alla haaren ti dangi sanu yi. A yogonu a xona ŋa na dangi giri xoru xoru ŋa. Ken biren ŋa Alla haaren ti i ra kaba ko gabe gabe wari. Duna kanpate ke yera ŋo kene no. Ken biren ŋa kamu ke ro ŋuɲe ke naxa kaba ko gabe gabe ɲa na ken di. Ken biren ŋa Alla batanu i sigira. Ken di kaba ko moxo siri moxo siri. Malikanu wono no kun golle ni Alla baten baane. Wurkuwanu ŋa ri, sujidanu ŋa ri. Hono kamana Alla senundi. Hono kamana Alla maxankutu. Hono kamana Alla baanaaxun sabatindi. Ke ta be su ri xalle. Kun ŋa ni golla xena lambate. An ga na kun ŋari, hadamarenmu a lambate, ken ŋo logono, a ɲaxe ŋure. Ken bire Alla haaren da koyi, neema do kisiye ŋa a kanma, ti toxo ke moxo ri, migari ke kanmu ke ra xeŋa. Ja lora xeɲa o kanmu ke. Ken bire wa ke no waxati be, Seydina Jibrilu kite na laxen katu. Seydina Jibrilu ga ra laxen katu. Alla ga ra malika be xibaare, laxe ke xibaare n kini malika be, a ken golli laxe na laxe ke korosi. Ken malika kite na tirinde ya, teli koni, Jibrilu ti ke yani. Teli an do ko deme, ti n do Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ti n do ke ɲo deme. Ken bire ŋa, o kite nanti yeli haaren ŋa ra ya wa, haaren ke ya wa. Jibrilu ti naam, a ti haaren ke ya. Ken noxo su yi, i ti marhaban, marhaba. A ti Jibrilu, bisimilla, sere xa n bisimilla, ken ŋo kapaxay. Tare, tare ŋo, a so heli dangani. Ken bire Alla haaren da koyi nanti, nan bo duna kanpate ke ri, nan bo ŋoyon xote ke ri, nan da kanpate hana ke. Ta o geme 500 siine terinde, 500 siine terinde. Ken bire ŋa, xa n 500 siine ni, siyi wo ɲaani wa, ma wurho ta ɲaani wa, ma xa moxo ni, taarixu gumu, o ma sehe ken kanma. Xa Alla haaren xo ni ra koyi nanti o geme kanmu karagi siine, mais mani honda me kanmu karagi ni, ken bire ŋa o ma sehe ken kanma. Xa ke be ga ni Alla haaren ga ra ko hila xari, kanmu ke laxen ga na ŋuɲi, kanmu ke me cen xote, a ye pe seri, ken xa hana o geme kanmu karagi siine terinde. Laxen ga na ŋuɲi an ga na ro kanmu me cen xote ni, yera ŋo ke. O maarenmu kanpate ke a cen xote, ken ŋa ni a ye pe seri ŋa, ti ken xa hana ni kanmu karagi siine terinde. Ken bire ŋa o ra a ye pe seri ke su ka humanten dangi. O ga dangi ken su ka humanten ŋa waxati be, i ri kanpate hana n kanmun di. Alla haaren ti neema do kisiye ŋa a kanma, nanti o ra ɲi kanpate hana ke, a hakka ɲaani malikanu ŋa. A hakka ɲaani malikanu ŋa. Hari yan xara o ma ken kita. Ken bire ŋa a ke a do Seydina Jibrilu, i toxo yaarene kanpate hana ke kanma, yo kanma ni taaru yaara kanma. Alla haaren ŋo mi'rajun di, Seydina Jibrilu ke ŋo kanma nan kanpi da halle. Yo kanma nan ɲaare yaare kanpate hana ke kanmun di. I toxo yaare ke noxon di, Alla haare neema do kisiye ŋa a kanma, a ri malika yogo wari. Ke malika, ken ni malika xoore. Malika ke a dawarinten ŋo ti nooro ŋa, a taganten ŋo nooro ɲa di. Ken dangi halle, nooro ɲiramu, ku ɲo malika ke. Ken dangi halle, a setunten ŋo setu ho be kanma, ken ŋa ni siyi yogo ŋa. Ken xa hana dawarinten ŋo ti nooro ŋa. Malika ken ni malika xoore. Ken dangi halle, malika ke gayaɲi kunti manten ŋa ma, ken ŋa ni tammu ŋa, tamme ŋa ma, labonu ŋa ma. Ken dangi halle, tanɲere wujunu malika, ken kahunten ŋa yi. Kun xa hana o Alla hala ke ri. I xa hana dawarinten ŋo nooro ndi, nooro ɲiramu ŋi xannen ŋa, tamme ŋo ma, a nooro ma. Ken bire ke malika, Alla haaren ga ra wari, Alla haaren kaba ko. Alla haaren ga kaba ko malika ke. Alla haaren kite na Seydina Jibrilu tirindi, alayhi salam, teli ke malika na xanxay. Seydina Jibrilu ra jaabun kini. Nanti ke malika be hay. Ti kanpate hana ke, a yumankaxu, a na ke malika ya maxa. Ke malika kumani ma ɲa o kanpate hana malikan su ko manten kanma, a ke ɲa o kanpate hana ke su ko mani. A xo kanpate hana ke xarahante na ke malika ya yi. Alla haaren kite na tirinde ya, neema do kisiye ŋa a kanma, teli a toxo. Seydina Jibrilu ra jaabunde ya, nanti malika ke a toxo ɲa ni, i wa a xili ti Ismail. I wa a xili ti Ismail. Xa Ismail be ga ni, hadamarenme Ismail here, malika Ismail. Nabila Ibrahima renme yogo no, ken toxo ni Ismailu, ken do ken ta baana. Ke malika toxo ɲa ni Ismail. A ke ɲa ni kanpate hana n kumani ma na ke ɲa maxa. Ken bire ŋa tanɲere wujunu malikanu kun kahunten ŋa yi. Malika ke golle ni xanxay. Ken bire ŋa ŋoyen xoten kanma hadamarenme. Himbe ga na, sere be ga na Alla batu. Alla ga, an ga na tinto Alla yi, ma Alla ga wa an xannu, ken bire ŋa Alla wo malika ke tuyi na ri. Nanti a karasa, karasa renme. Awa n ke duŋe a ra de, ken bire ŋa a su ka humanten na duŋe a ra. Ken ga na ya, ke malika xa hana o gangunne ya na kanpate hana ndi. Nanti aywa, karasa, karasa renme, Alla ti i duŋe a ra. Ken bire ŋa a su ka humanten na duŋe a ra. Ken bire ŋa an toxo ɲo sanqini kanpate hana ke kanma. Malikanu su duŋe na an da, i wa duwawu ɲaana an da. Ken dangi halle, ken contraire, sere be ga na Alla kuta, an da Alla kute ɲa ma, Alla ga wa butuna ŋure. Ken biren ŋa, Alla wo ke malika tuyini na ri hilla xari, nanti, aywa, karsa, a ra Alla kuta de, a ri n ke Alla kuta de, ken biren ŋa, mbutu a wure. Ken ŋa na malika ke xa wo kutun tuyini na ri, nanti, aywa, karsa, karsa renme a ra Alla kuta, Alla buta a wure, a xa hana buta a wure. Ken biren ŋa, malikanu benu hayinu, ken ŋa ni tanɲere wujunu malika ke, himenu hay kapayi, ken biren kun su ko mantengo butu na wure. Ti malikanu ku sere, malika yogo kitanu ri, ken butu moburu, ken ŋa munno Alla ma. Kebe hay ga ra Alla butundi, ken biren ŋa, Alla ndunge i ra, i ɲanka na limu yon kotendi, nandiya malika, nandiya ken paramare, nandiya halaki, na taxe monondi. Xa Alla ni muɲun tunkaɲe, sabaren tunkaɲe, Alla nta kille kinne. Bo Alla ga na ɲa goliburi ɲaŋana ke, a ga na ri tubi, a tubu ŋa na xalasi. Alla wo tila na malika ke tuyini na ri, nanti, awa, karsa ɲi ga ra, i ke Alla kuta, a tubi, a sagere halle, ken biren i dunŋa ra, a xanan dunŋa ra. Ken ŋa na malika ke xa hana wo gangu ne ɲaana hilla xari. Nanti, awa, goliburi ɲaŋana be Alla ga ɲi ga buta wure, wata sagere halle, a tubi, Alla dunŋa ra, a xanan dunŋa ra. Ken ŋa na bute be wo malikanu ku ri, ken wo yille ne, ne ɲaxalen ŋa. Ken biren su ko mantengo ɲaxalini a wure, i wo duwawu ɲaana ra. Ke malika a ri kurlemu, i goli la ken ɲa hake, i wo ku a xili jundullah, Alla kurlemu. Ko xoni wo kampatu hana ke ri, hati su i perenteni, ti gajaŋin position. I wo sinun kama, i gajaŋu kunŋu ma, i moxo soronteni. Hati su i perenteni, ti gajaŋin position ŋa. I wo ti ku a ra. Hati su i perenteni ti gajaŋin position ŋa. Ken biren wo ti ku a ra ti jundullah, Alla kurelemu. Ken biren ŋa Alla haren tinto malika ke, a ra kuɲi. Malika ke a ra kuɲi nen sagane Alla haren ŋa. A ti Alla haren nan bisimila, tare tare ŋa daŋanini. A ra duwawu ɲa ra. Ken ŋa le u dangi, ke malika yi. Alla haren da ko yi nanti ken palle i ra malika tana wari. Ken ni malika xore, malika be a wari ya ŋa ni kabako ŋa. Ken malika na xanxayi. Malika ke a dawarinteni ti gilasi ɲe, taxandeni gilasi ŋa, taxande ken ni yimbe ŋa. Nangiri a yonkula ŋa na lawara a naxane ŋa. Ken su ko manteni gilasi ɲe. Ken biren ŋa nangiri naxane ŋa. Nandiga wara a tanu. Ken su ko manteni dawarinteni ti yimbe ɲe. Xa yimbe ke, ken ta yadana gilasi ke kama, wa gilasi ke xa nta yadana yimbe ke kama na kari. Ken biren ŋa ken xono ke moxo ri. Xa malika ke, xa taganteni kabako ɲa kama. Alla haren da koyi nemanu kisen ŋa kama nanti malika ke wujine yonkula, wujine yonkula ya na yi. Bo wujine yonkula ke, yonkula bane su, wujine yaxalaxe wo ke ŋa. Bo yaxalaxe bane su, wujine raxe wo ke ŋa. Bo laxi bane su, wujine nene wo ken di. Ken biren ŋa nene bane su, ken wo kama na Alla tiga ti xanne, ken do xanbane nta bana. Nene wo kama na Alla tiga ti xanne, ken do xanbane nta bana. Misali, honda ti subhanallah, Soninkan xanne ni, ho wa ko ni bamaran xanne ni, ho wa ko ni français ni, ho wa ko ni anglais ni. Ken biren ŋa ti wujine nene, nene suro i xanne, siro si nta bana. Ken biren ŋa ke ga na ko ho na meri nanti duna xanne i me nta ke baka. Ken biren ŋa xannu ŋo Alla ma a xenban biti duna xanne ke. Alla haren bita ma an terne ŋuro, gilli a joparo ga ra digame be koni, harsa digame ke a terne ke ɲa kama. Parce que Alla ti xamo a ya ke ri, a ti, "Linuriyahu min ayatina." Ti ke sabura i na ri i kabakonun koyi Alla haren ŋa nemanu kisen ŋa kama. Bo kabako be go Alla ma a gabe gabe ɲene. Bo i na ti Alla ra ke ɲa bane. Donc haramare me an ta xaba a nan sika ken di. Parce que Alla toxo ɲa ni Al-Qadiru, Alla toxo ɲa ni ke ŋa. Ken biren ŋa ke malika lahalani ke yi. Wujine yonkula wa yi, yonkula su wujine yaxalaxe wo ke ŋa. Yaxalaxe su wujine raxe wo ke ŋa. Ken biren ŋa laxe su wujine nene wo ken di. Ken biren ŋa nene su ken ŋo Alla tigana, na Alla senundi, tigani moxo ri ken do bane nta bana. Ken da Alla tiga xanne be ri, nene tano Alla tigana xanne tana di. Ken biren ŋa ke malika lahalan pay ke moxo yi. Ken biren ŋa Alla haren ga ra ke malika wari, Alla haren kabako moxo siri, a ra Jibrilu tini ti ya mare me Jibrilu. Ti ken biren ŋa teli ke xa, ken xanxayi. Ken biren ŋa Jibrilu kite na tuyindi nanti ke malika. Ke ya xeerin nan xora, ke ya hinini haramare mu ŋa, dina malikan su ko manten ŋa. Ke ya wo haramare mu xanunu, dina malikan su ko manten ŋa. Na sababu ɲa, malika ke ya golli la xeyeni, a wo kama nanti, ti Alla, ti tiganen ŋo Alla ra, kamane be ga ra yimbe, a ro gilasin kahuma me. Na ɲi gilasi ke ma yada yimben kama, wa yimbe ma yada gilasin kama. Ti ken sababu ra, i wa munu Alla ma, Alla na muminanun sonnomun kahuma me. Alla, a ra na muminanun sonnomun kahuma me. Alla ma soxero i ro me naxa. Malika ke golla xeyen ka duwawu ɲana haramar munda. Pour que gemen ga worno haramar munda me naxa moxo be. Ken bire Jibril ra ko nanti ke malika. Ti ke ya xanu nan xoto haramar mun kama dina malikan su yi. Ken bire ŋa, ke malika golle la xenya hay ke. Aw kamana duwawu ɲa haramar munda. Ti kamane be ga ra yimbe ndo gilasin kahuma me. Ti ken bire ŋa, ti wa munu ken kamane maxa. Ken bire ŋa, a na muminanun sondomu, a na kun kahuma me. A na muminanun sondomun kahuma me. Do ke malika golla xenni ke. Ken bire Alla haren tintayi, a ra kuɲi, malika ke a ra kuɲi nen sagani Alla haren ŋa, a ra duwawu ɲa Alla haren da, nema no kisen ŋa kama. Ken dangi hale, o ga dangi ken ŋa. O diga lambe go wari, lambu hilli, hangu hilli, i ra kun ŋari kamu keri. Bo hambane, ke o kamana ŋuru, no ni bane o kamana ŋuru selan ŋa. Ken bire ŋa, Alla haren da Jibril tindi, tele ke hangu, ko hangu hilli xa. Jibril ra ko Alla haren ŋa nema do kisen ŋa kama nanti ke hay, hangu hilli, woti bani na Furatu, woti bani na Nilu. Nilu ken na xambange, ken na hange be a Izuiti. Izuiti hange be hayno, woti Mer Rouge. Arabun xannen woti Nilu, hono ti Baharul Qalazum. Donc, Firawna ga toxo hange beri, ken pange ya heni. Donc, Furatu ke, ken pay Iraki. Iraki, Alla haren kisimare, Sayyidina Hussein, rahimahullah, i ga ra sedun puraxu, hange be ra xina, woti ken ra ti Furatu. Ken bire ŋa, ken pange a ro Nilu, ti kun ya hay kamundi wa ti lasilina arjanna yari. Alla haren da kun pangu hilli wari kamundi, ti lasilina arjanna yari. Ken bire ku hangu hilli wo ŋuyendi. Alla haren da kun ŋari kamundi. A tila nanti, ti lasilino arjanna yari hila xari. Ken bire ken ɲa na kamo. Tuwanu nda me soxi, tuwanu nda me soxi ken famu moxondi. Honu ra koyi nanti hangu benu hay ke kamundi. Ha kun pangu hilli go seni ken Izibiti hange ŋa, a ro Iraki hange ŋa, ken Furatu, a ro Nili ŋa. Faransa ni woti ken na Mer Rouge. Ken bire ŋa, tuwanu yo nda koyi nanti kun pangu, sere benu go kun palla koyi. Tugun kamanu ɲa sigira ŋono xoro, Alla haren dinandi, nema no kisen ŋa kama, dina seren kutu ŋa. Honu ra famu ke moxodi. Ken bire ŋa honu ra famu moxo tana di himbe ro kiran ta bana xa, wallahu a'lam, Alla ya na a kute ntu kuwa, a tuwaxu na Alla ya maxa. Yela hangu ku hilli, e jimo wo yono baga kamu ya na limu yendi wa. Parce que a koyi nanti illa silimo arjanna ri. Bo hangu ku hilli Alla haren da wari kanpati hanan kama, wa i xawo ŋuyen xa hana di. Ken bire ken ɲa na kamo, ken bire Alla ya wo a tuwaxu ntu. Xa ala kulli hali, a xoni koni Alla haren da nema no kisen ŋa kama nanti ke hangu hilli ke hay Furatu a ro Nilu, kun ya hay ke. Ken bire ŋa Alla haren dangi. O ga dangi ken ŋa a lewri hange tana wari. Ken pange a ji ɲaxen xullu xulle. Hange ke a wari moxo nda Alla haren kawa ko moxo siri, wa étage go siki hange ke ra xenga, ken étage nan toxo latendi, aw kemi kemini, aw walanqini a ɲaxen ŋure. Ken étage a da wari moxo mparampareni moxo siri moxo siri. Ken bire ŋa Alla haren ma sura, Alla haren ɲanka. Ken bire ŋa na i kiten xuju xuju hange ke jindi. Alla haren ga ri kiten xuju xuju hange ke jindi bane, kasalingen xusa ga giri na Alla haren gemu. A kasalingen xusa ga sororo. Gili ken ŋa ɲa bane, Alla haren xusa ga ra tinde, a ra senna Jibrilu tinde. A ti ya mareme Jibrilu, teli ke hange xa, ken xanxay. A ken no xusu Jibrilu ra Alla haren jaabi. A ti ken hange ay, ke hay anke ɲime tolan pangi. Ke hange na anke ɲime a xalle. Ken bire ŋa a ti an do sere su kahunten ta ke hange ri. Alla ra ke taga anke ɲime a ra. Ken bire woti ke hange ya ra ti Alkawsar, Alkawsara lambe. Ken bire ŋa nan same ke kane Alla haren ɲi ga ra Alkawsara xibare mugu. A ra xibare mugu kamo. Xora koy nanti Alla haren ga ra lenyugo be kita, lenyugo siki, Alla haren da ken kita. A hana hana ken Qasim, a hillandi ken Tayiru, hono ti Tayibu, a sikandi ken Ibrahim. Biran be Alla haren lenyugun su ga fati, parce que Qasim hana fati, ken bire ŋa Tayiru to kay, ken bire Ibrahim to kay. Ken bire ŋa lenyugon ta Alla haren maxa, a renmun toxo lenyaxarun duru yi. Gili ken ŋa ɲa kahiri gono. Ken kahiri xusa ga nti, ti Alla haren be xorten tari. Ti a lenyugon su fati, ken bire lenyaxarun ɲa na maxa, ken ŋa koy nanti a halle kuti. A halle kuti, mana soxore nta xa maxa. Parce que hadamarenmen soxoren kitene ro leɲugo ɲe nangaba. Donc, ken di ti a halle kuti. Ken bire Alla haren ga ra ke mugu, ken di a mira Alla haren toro mosiri mosiri. Ken bire sura yogo no ke ɲanka ke xibaren di. Ken ni xanxay. Ken ni Suratul Kawsara. Alla ti xa mo Qur'ana di. A ti, "بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر." A ti, ya Muhammadu, o ku Alla, o ra Alkawsara lamben kinaŋa, o ra Alkawsara lamben kinaŋa. Ti ken bire ŋa, an nan salli an kama na, an na, an da wan xannen bora. An nan salli an kama na, فصل لربك وانحر. Ti ken bire, إن شانئك هو الأبتر. An xonnana, himbe ko kama nan ken xoni. Ken ɲa ni halla kutunten ŋa. An ken piti. Na sabu ɲa, Alla haren soxore, Fatimatu soxoru. Kuŋo dumene ŋumen xoten kama, ma Alla ga na waxati be xanu. Alla haren soxore, ken ta kutinde. Ken bire ke be, kahiri be ga ke dame ko, a ken palle kuti. Parce que a ke ma soxore toxo. A Qur'ana ke ɲa sabati, "إن شانئك هو الأبتر." Nan ta an xonnana, ke himbe kama nan xoni, ti ken halla kutunten ŋa. Ken bire ŋa Alkawsara, Alla haren da a xibare mugu. Étage be ha tate, ken na Alla haren ma étage. Ken bire ŋa a koyi nanti alqiyama xoren di. Kitun su nda kuti, hadamarenmu, a yi daxuŋiya, kiyenŋo tintono hadamarenmu ŋa. Sibire bane haqe, hadamarenmu honu yonkulan sembe ŋo sorone, daxun xoto mo wuruma. Ken bire ŋa Alla haren mantonu, yo kitene nu genge kata Alkawsara lamben ŋa. Ken bire ŋa yo minni. Sira su nda lambe ke ji. O maremu i ra koyi nanti alqiyama xoren di, daxun ŋa na serun tanpini. Ken bire ŋa Alla haren mantonu, wi gengene kata lambe ke. Ken ŋa na Alkawsara lamben ŋa. Ken bire ŋa honu wa minni, xa malikanu ŋa honu xa na gengene baka lambe ke. Alla haren ŋo ti xara toxono mantonu ɲani. Yo tini Alla haren da i ga ra himme ña an palle. An ga na ken tunu. An ma yo jaragini. Ken bire ŋa, sere be nu ga ra dina ñilla Alla haren palle, i ga ra ti killi kurunbanu ŋa. Ken bire ŋa, ku be nu go silamaxun kille ke soxini, Alla haren killi xulle ke soxini. Yo ku ña gengene baka Alkawsara lamben ŋa. Xa Alla haren da koyi nan ti sere su nda mini lambe ke. Ken bire ŋa ti an ta xa daxunu xari. Lambe ke, xaramo be nu ga wara ken ŋa, ken ŋa ni a jiran xollun ŋa. Ti ken nan gaba sanun ŋa. A ji ña an xullu xulle, wa koce be go lambe ke noxoni, ken ni lulu ñe. A koce, ken ni lulu ñe, a kasanali. Ken bire ŋa arno suwar jaga lambe ke ji minne ŋa, ka hunu nabi ñumundo, xiharu do seri mpuru, do seri siru, an na ke ña ti faren purma. Ken na ŋa halle, Alla hare ga dangere. Ken bire ŋa wuri, o xusa ga balina haramareme go wari. Ken paramareme, ken ni koy. Ken ma Alla haren xusa ga tirne ar Jibril tini, a ti ya mareme Jibril, teli ken koy. Jibril kitana Alla haren jaabi, a ti ke ya hay, i wo tini ke ra Abul Bashar. I wo tini ke ra Abul Bashar, hatagan kon pawa, haramare musuka manten pawa ni ke. Ja ke hay o hawa Adama ya alayhi salam. Ken bire ŋa a ra ñi a ta tun pilli, a ta yen ta te, a ra no yen ta te, hoy wonu jurumunte ŋono. Ken bire ŋa waxati su a ga na hayindi kata tayi maŋi ŋa, a wo ñaxalini ma wo soyini. Xa ga na hayindi kata nogen baŋi ŋa, a wo fujunnu ma wunu. A hati su a ke na ke lahalari. Alla haren da wara Alla haren kiba koy, Alla haren da Jibril tindi, teli ken koy. Jibril ti ti ke hay, armare mun suka man den pawa hake. Ken bire ŋa Alla haren tinta i ti wa kuñini, xa ke ñan samandi nan sehe Alla haren da. A ti bere bere ŋo ti nabi ñime ŋa, ken ni nabi ñime sire ŋa. A ti bere bere ŋo lemenda, ken ni len sire. A ti len sire, bere bere ŋa nda koy. Ken bire ŋa tinto Alla haren tinto ay, Alla haren da kuñi. Ken bire ŋa a ra duwawu ña Alla haren da, a ti, xeeri ŋo an da ŋa ni wa xeeri ŋo an mantonun xa hana ra, xayran laka wa li ummatik. A ti, xeeri ŋo an da wa xeeri ŋo an mantonun xa hana ra. Ken bire ŋa ke be ga ni o hawa Adama yi, a ra duwawu ña Alla haren da mosiri. Bo ken na ŋa halle, Senna Jibrilu alayhi salam, ke ta kitena kampate hana malikanu, a tun sigi sapaŋa, i su kawamanten sigi sapaŋa. Ken bire a ra Alla haren ñamari ta an sallitiya. Ken noxu su yi, Alla haren nemanu kisen ŋa kama, a ra arakanu hilli sallitiya, ala millati Ibrahim. Kampate hana malikanu, Alla haren sigu kani, na arakanu hilli sallituya. Ken bire a salle ñime halle, Senna Jibrilu kitena ñamari ne nan tun sege. Ken bire ken ni kampate hana n xibare ñimente ŋa. Ken biren ŋa o ra sege laxeya xa yere go sege ne kanpate hana ke maxankutu. Tirani kanpate hana ke a dawarinte ni a tire maɲani. A dawarinte ni xoy tire moxo. A xuma ŋa na tiren sogolo sogolo me kama. Na ɲa bilinŋa kanpate hana ke dawarinte ni ke la halari. Ken biren ŋa Jibril a ɲamar ne nan tun sege. Ken biren o sege. Mi Alla renti yaxunte xenna ŋuɲe na wuri duɲi kanpate hillandi laxen ŋa. Ken noxo suyi Jibril ra laxen katu. Kebe go laxen nxidimanden ŋa, laxen xibaren go kebe ma, a ra tirne a tel koni, a ti i ke Jibril yani. Iyo, malika ke ra tirne a tel a no kona domi. A ti ndo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ndo ke ɲa domi. Malika ke ra tirne a tel o ra haren xiyai wa. Jibril ti naam, a ti o ra haren xiyai. Ken biren ŋa o ra laxen wi. O ga ra laxen wi waxati be, Alla renti nan bu kanpate hana ke na lehilani ŋa. Ti ken xa o geme kamu karagi sine ternde. A o geme ken. Bo kanpate ke me cen xote, ken xa hana o geme kamu karagi sine ternde. Ken biren ŋa o ra kanpate ke a yi piseri o ra ken dangi. Mi goni ke ma kamu mangeni. Alla renda koyi ne manu kisen ŋa kama. Nanti kanpate hillandi ke i ra ɲi a tagante ni ti mexe. Mexenbine, kanpate hillandi ke taganten ti ken ŋa. Xa i ra ɲa kamu, a su ka humante ni pilanŋe, su de ra xentayi, toki ra xentayi, a su ka humante laxa ɲoronte na ɲa pilanŋa. Ken biren ŋa, Alla hare a ro Jibrilu, i setu kanpate hillandi ke kama. Alla haren ti tira malikanu warunu, malikanu ku i wo noro. In noro mayen, noro ɲira menŋe xanne ŋa, i wo sin kama sinu benu norontu ŋa ni. Ti malikanu ku i gajaɲo ku, kun jonginten ŋa ya. Ka hanun do tamu, kun jonginten ŋa ya, i perenten waxati su. Ken biren ŋa ti ke ra tirne ya, teli ken koyi. Ku malikanu ni xanxanu, Jibril ri jaabi nanti ku malikanu a hayi Alla gajalle mu ŋa. Ku a hayi Alla kuri ɲugu ŋa. Ku perenten waxati su, silama wonde manen xanne ma. Gajaŋe ŋa na yi silaminu do kahirunu naxa, ku malikanu ya ɲanxana na silaminu dema. Komi Alla hare, gajaŋe be ga dangi Alla hare do kahirunu naxa, malikanu ɲanxa gajaŋe dantani. A hana na xanxayi Badiri gajaŋe. Malikanu padari kendi, Qur'ana ɲime ne siliti ke ŋa. Nanti hari malikanu me gaja moxotu, Alla ri xarawni gaja moxo ŋa. Nanti na kahirunu, i ni doromboranun kutu, a ri xannu. Ken biren ŋa, ke xomi ken xisa ŋa worni moxo be. Alla ga na duŋe ta waxati ŋa na ke wara xewoni katay. Ken ŋa le Hunayni gajaŋe, malikanu ɲanxa ken xa hana ri na silaminu dema. Wa ala kulli hal, ke moxo a ri har lenki, silaminu do kahirunu ŋa na takeme. Keta nanti wo sigi wo kuma na gaja, malikanu ku waranten na ke ɲa xanne ma gole suntiya, silamaxu nde manden palle. Silamaxu gajaŋe ŋa na dingira suyi, ku malikanu wo yanxana, nanti silaminu dema. Keta i kun lahalani ke ya, i kun na kanpate hillani de, hati su i perente yani, gajaŋe xanne ma. Ken biren ŋa, Alla renti i dangi halle ke yi. Tira honan xawi hilli wari. Honan xawi hilli. I wunu malla to moxo siri. I su kahumanten ŋo lemina woli. Ti hana wotni, i ra ke ŋa ri, i tilana hillanen xa na wari. Ken biren ŋa i su kahumanten ŋo tawon sesindi wo me tate i ɲaxalinte. Ken biren ŋa i ke ra Jibril tene tele ke honan xawi hilli xa kuni koni. Jibril ri jaabi ti hana ken ni Yahya bun Zakariya. Zakariya wo leɲigo alayhima salam. Zakariya wo leɲigo Yahya ti ken ɲa hayi ke. Ken biren ŋa hillandi ti ken ni Isa bun Maryam. Ken pay Isa ibun Maryam. Maryama leɲigo Isa. Ken ɲa hayi ke. Alla renti honan xawi ku hilli sun xawa. I su taga moxon parampareni. Xa ala kulli hali ke be ga ni Isa yi, Alla haren da Isa maxankutu. A ti i ra Isa wari ken kota ŋa, ta yonkula yinten gillen yi, a yinten gaben yi. Ken nangi halle, a yaxa laxen xa hana haramparen yi, a yaxa laxen paramparen yi moxo siri. Ken nangi halle, a yaxa ke a xulle, a yaxa laxen xulle ni xa xurayen do dunbe, ku ɲa ɲaxaminten ŋo me ri. Xurayen do dunbe ɲa ɲaxaminten ŋo me ri. An ta jaatene sere xulli xulle yi, an ta jaatene sere dunbi dunbe yi. Ken biren ŋa xuraye a ro dunbe, ku ɲaxaminten ŋo me ri. Ken biren a ra Isa bun Maryama, a ra ke maxankutu, ke moxo ri. Ken biren ke be ga ni Yahya yi. Yahya ra sehen jonko yi kata Alla haren ŋa. A ti bere bere ŋa nda, bere bere ŋo an mantonu nda. Ken biren ŋa xeeri ŋa nda, xeeri ŋa an mantonu nda. Ken biren ŋa tinto, Alla haren tinto, a ra kuɲinden kini Isa yi, a ra kuɲinden kini Yahaya yi. Xa ke be ga ni Yahaya, a ke ɲa na sehen jonko yi kata Alla haren ŋa. Nanti, hani an laka wal ummati. Donc, bere bere ŋo an da ŋa ni ni, wa wo an mantonun xa hana ra. A ra duwawu ɲa Alla haaren da. Ke be ga ni Isa yi, taarixu gumun da a ko yi nanti, a ke ma sehe ke dingira yi. Taarixu gumun ga ra himbe faamu ken di. Na sabu ɲa ti Isa, a ke a yi mission ma ɲeme hina. A ke ŋa wari mission be, ke ma ɲeme hina. A ke mbay kamundi, a wo kota du ke yi. Alla ga na ordun kine kota be nan ta yanqa, a wo ni yanqa, Alla ga ɲaamari gollu be nu yi, a wo ni kun gollu ɲa. Ke ɲa sabu na a ke ma sehe. Ka ke be ga ni Yahaya, a ke mission timme, a ga wara mission be ken timme. Ken sabu ra Yahaya, ken da jaabun kini. Ken biren ŋa Alla haaren da ku soro hilli ku ɲi, i ra duwawu ɲa Alla haaren da. Ken na ɲa halle, Alla haaren xa na ti. I ke ti tigannen ŋo Alla ra, barka saxunden ŋo Alla ra. Ken na ɲa halle, Seydina Jibril alayhi salam, a kitena kanpate hillandi malikanu, a ra kun kahu ŋa me tun sigi sapa, i su kahumanten sapa sapa, ken biren ŋa Alla haaren sallitiya, a ra arakanu hilli sallitiya, a ra ke ɲa kamo ala millati Ibrahim, a ra ken salli Nabiyullahi Ibrahima diga killen di. Ken na ɲa halle kanpatu hillandi i ra ke ŋa ra. Alla Jibril ra ɲaamarini ya nanti un sege. Ken biren ŋa u sege i ri jonko yi kanpate sikkandi ŋa. Alla haaren da ko yi nanti yaxunte ken do a ŋuyen naxa i ri duɲi kanpate sikkandi lora ke ŋa. I ga kiɲeno waxati be. Ken biren ŋa Jibril ra laxin katu. Jibril ga laxin katu, ke be go laxi ke xidimanden ŋa. Ken da tirinde a ti yeli koni, a ti ke Jibrilu ya ni. Ken biren ŋa a ti yeli an do kona dome, a ti no Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yiro ke na dome. A ti yeli ura hare warai wa. A Jibrilu ti na'am, tura hare warai. Ken biren ŋa u kitena kanpate sikkandi i ra ke laxen ŋuyi u da. Wala kanpate sikkandi laxen ŋuyi Alla haaren da ko yi nanti kanpate hillandi. A ro sikkandi naxa kamu karagi sine terinde. Bo sikkandi ke me a cen xotoye, ken xa ni kamu karagi sine terinde. Ken biren ŋa wa setu kanpate sikkandin kama sa. Alla haaren ti neema do kisen ŋa a kama. I ra malikanu wari no, ku malikanu, malika ho ga wono, a ŋa ɲi ni drapeau ɲa wa su kahumanten kitene. Drapeau be ga ni drapeau soken xayima ŋa. Drapeau soken xayima ŋo a su kahumanten ma. Drapeau ke kiloru ni soken xayima ŋe. Ken biren ŋa i su kahumanten siginten ni drapeau ɲa wu ma. Ke la halari. I ke ra tirinde ya, i ra Jibril tirindi. A ti yeli ku malikanu xa, ku ni xanxanu. Ken biren ŋa Alla haaren ti neema do kisen ŋa a kama Jibril ri jaabi nanti ku malikanu. Ti ku ya hay Lailatul Qadri malikanu ŋa. Malikanu benu Lailatul Qadri wuro i go yanqana ku ɲa hay ku yi. Wa ken na ɲa halle ku wa hay sonxaso nahila, sonxaso malikanu ŋa. Sonxaso ŋa malikanu benu go yanqana, ken biren ŋa ti ku ɲa hay ku malikanu yi. Wa ken bita ɲimenten ŋa. Sere benu go sallini wurno ni, wurno nahila sallanu, ken biren ŋa ku malikanu wo yanqana na kuɲinde kini ku ŋa. Ku malikanu wo yanqana na kuɲinde kini ku ŋa. Ken biren ŋa ti ku malikanu i goli laxe ɲa hay ke yi. Lailatul Qadr wuro, sere benu go Alla batunu a ro sonxaso noxon su kahumante, sere benu go Alla batunu a ro wurno salle, himenu go nahilene wurno ndi. Wo kuɲinde kini kun xanai. A ro sere benu go kapa me, wo zikiru ɲana, wo zikiru ɲana, ken biren ŋa. Ku malikanu ra hadari ni draponun tutu tutu. Ken biren ŋa ku malikanu goli laxe ni ke, Alla n pinkoniranu. I yarni ŋuyen xoten ŋa ma na ku ɲa mundu. Ken biren ŋa ku malikanu a wo kanpate sikkandi ni drapeau soken xayima ŋo i bani banen su kitendi. Alla hinkoniranu, i wo yarni na ku ɲa mundu ŋuyen xoten ŋa ma. I na wara noxo ye wori drapeau ntutuno, i wo hadarni. A na tila waxati be, i wo sanqini. Ken biren ŋa i wara kendi o kama ŋa. Komi ken xisan ŋo Kitabunu tanalinu moxo be. Ken na ŋa ale, Alla haren ti i kiɲe ku malikanu xa hanai. Drapeau nu ku a himmenu ma i ra duwawu ɲi ra, i xa hana ra duwawu ɲi ra. Ah, ken na ŋa ale, i ri du toxo keri. I ra xirise wari, a ro honnan xaye. Xirise yogo, a ro honnan xaye yogo. I ra ku ŋari, i wo taxunu sesini, i wo metate. Ken biren ŋa i ra kun xa wari, i ra Jibrilu tirni. Tele ke xirise ro ke honnan xaye ni koy. Ken biren ŋa Jibrilu ri jaabi. A ti xirise ke, ti ken pay Nabillahi Dawuda, ken pay Dawuda yayi, alayhi salam. Ti Nabillahi Dawuda ya hay ke. Dawuda a ke ɲi hankamayi, nabi ɲime ɲani, xihare ɲani. Alla ra i sikki su kina ke ŋa. Ken biren ŋa honnan xaye ke, ti ken ni a yime lenyugo, Dawuda yime lenyugo, Suleymanu. Ti ken ɲa hay honnan xaye ke. Ti honnan xaye ke ni Suleymanu alayhima salam. Ken biren ŋa Dawuda a ro Suleymanu ya hay ke. Ken biren ŋa i ke tinto i ya. I ri kuɲi. Ken biren ŋa i ra duwawu ɲi ra. Ken biren ŋa Dawuda a ro Suleymanu. Mani sabu ni Alla haren ga ri wari kundu honnan xaye a ro xirise. Na sabu ɲa Suleymanu a ke ma wu gabe kita. A ken da tankarage a ro sino siki, a ken da ken ɲa bire. Ken bire a ke be ga ni Dawuda yi. Tarixu gumu ɲo nda koyi nanti a ra kame sina bire, honu ra koyi nanti tanɲere. Komi kame sine walima tanɲere, ala kulli hal, a ga na ɲi hilli hohoyi, a xoni a wuɲi kumpa xoyi. Ken ɲa sabuni, Alla haren da ken xirsima ŋari. Sulemana ra ke mponnan xayima ɲa wari. Ken bire ŋa, Alla haren da n kiɲe i ra duwawu ɲa Alla haren da, ti xeeri ŋo an da ŋa ni, wa xeeri ŋo an mantonun xa hana ra. Alla haren ti i ri du toxo ken noxoyi, i tila na lemine tana wari honnan xaye. I ra ken ponnan xaye wari, a taxunten ŋo sesindi. A taxunten ŋo sesindi, a yaxa laxen ŋo kumanan komi xaso moxo, a yaxa laxen ŋo komi xaso, a ga na i Badiri ŋa. Xason ŋa na i bito tamiro naxatun ŋa, a yaxa laxen ŋo kumanan komi ke moxo, a noron xoreni, a hayba. Ken bire ŋa, i ti, i ra Senna Jibrilu tini, tele ke honnan xaye xa, himbe a taxundi sesindi. A yaxa laxen noronten ŋa ni. Ken bire ŋa, Senna Jibrilu, a ra Alla haren jaabi, nanti kebe hay, ti ke hay Nabilla Yusuf, alayhi salam. Ti Yusuf ya hay ke, ken bire ŋa, Alla haren tinto yi, a ra duwawu ɲa, Yusuf ra duwawu ɲa Alla haren da, na duwawu ɲa a mantonun da. Ken bire ŋa, i ra koyi nanti xihar kuri, soro siki be ga ra hanka, a ro xihar na wo mara, ken ni ku soro siki ay. Woy soro siki su hay kampatu sikanindi. A hana ken ni Dawuda, a ken ɲa hankamay xiharani. A renme Sulemanu, ken xa ɲa hankamay xiharani. A ro Nabilla Yusufu, a ken xa na ni hankamay xiharani nabi ɲimeni. Ku i ra place martabanu sikira ken ɲa mara. Nabi ɲimawo, a ro xiharawo, a ro hanka. Ku soro siki su ra ken mara. Wo ku siki su hay. O maremu, ken bire ŋa kebe ga ni Yusufu ya a ro Dawuda a ro Suleymanu a ra kuɲi kanpati sikkandindi ke lahaladi. Ken bire ŋa, Seydina Jibrilu alayhi salam, a kitena malikanu ɲamare tun sigi a ra ŋa, wo sigi a ra ŋa, ken bire ŋa Alla haren da rakanu hilli salitiya. Ken bire Alla haren kitena n sege a ro Jibrilu. I digame wo kene kanpati naxatani ŋa. I ya kene kanpati naxatani ŋa, i ra laxen katu, i ra tirne a tele koni a ti ke Jibrilu yani. Tele an do kona dome, ti no Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ndo ken ɲa wo dome. Tele haren qiyay wa. Jibrilu ti naam ti haren qiyay. Ken bire o kitena la, ke malika kitena laxen wi. I ra laxen wi watu i ro kanpati naxatanini. Alla haren ti ti ra malikanun nonen gabe ŋari kanpati naxatani keri. I ra kaba kon gaben xa hana wari. Ken na ŋa ale i ra yugo yugo wari kanpati naxatani keri. A taxunte ŋo sesindi. A yaxa laxen noronte ni. Be an ga ra wari bana ŋo Alla n kannen tunu a yaxen di. Ken bire i tinto i ra Jibrilu tindi tele ken koy. Jibrilu ti ke hay Idrisa yayi, Nabila Idris. Ken bire ŋa Jibrilu t'an tinto an diga kuɲi. Alla haren tinto yi, Alla haren diga kuɲi. Ken bire ŋa, ti Idris, Alla haren da koyi nanti a ra yahe munde ɲi kira, a ra yahe munde ɲa i mantonon xa hana ra. Nabila Idris a ken ni sere yi, gili wati hananun sere yani. Parce que ken nan tinta o hawa Adama, o hawa Adama, ken leme Sisa, ken bire ŋa Idris, ken bire ken Nuhu. I ku ɲa n tinta me mosiri. I ku ne gili wati hananun seruɲe. Ken bire a ra yahe munde ɲa Alla haren da, ne mano kisen ŋa kamana yahe munde ɲa amantonu da. Ken na ŋa la Alla haren to déplacer o diga kanpati naxatani keri, hase o kamana ɲare kanpati naxatani keri. Alla haren ti tira malika yo wari. A ti ke malika a kaba konteni, a kaba kon xoren mosiri mosiri. Tira malika ke wari a taxunte ŋo sesindi kanpati naxatanundi. A tanu ŋo ma ŋuyen patu ɲeri wure. A yonkula ken xa hana gilleni ke ŋo ma laresi. Ken bire ŋa ti malika nu ɲante wona a entouré. Hono wa taye mbange, hono wa noge mbange. Ti malika ke, ti ken bire ŋa ti wala hay, wala dardare, ken ŋo a taye mbange ŋa. Ken bire a yiti lasir xore, ken ŋo a nogi mbange ŋa. Malika nu ŋo a jome naxa. Ti malika ke a ni son ko mangeni. Anta soye nta umance ŋa lari few, anta soye nta umance ŋa lari. A ke ŋa ɲa Alla haren no sami. A ra Jibrilu tindi, ti Jibrilu tel ke xa, ken xa ŋay. Jibrilu kiten ti, tama ke tuwa. A ti ke hay dagamen xosondana ye. Hadimu lazati, dagamen xosondana. Na toxo hollungendi. A xosa gara xoso kallen ɲana sababu yi, na hikira kawra. A ti ke hay haten hatamandana ye. Lemen do i sara nan naxa. Leme, an ga ina hilli manda, a hilli hawera. An go hamana bane, a xosara mu nan ta fati. Himbe o ken sababu ni ken ni ke. A ti yaxaren di kina, illi, lunge xemba, an go hamana bane, kallen o kusallo, iro mena, a koni ti bane fati. Himbe o ken sababu ni ken ni ke yiwa. A ti an xure, an bira kulli kulli ŋalli. Hari bane ntari, an go hamana kusanan pagu, i wote kaburun ka. Ken bira himbe o ken sababu ni, ti ken ni ke yiwa. A ti ken bire ŋa, serendi miɲange, i wo terne dome. I li, i su haten ŋa santen ŋa i kanma, an ŋa hamana baane, xibaare ŋoni ti baane fati. Himbe wo ken sababu no, ti ken ɲa hay ke. An ŋa hamana jama, a li jama ŋa, i ni ni sonna li, an ga na sagana, an ga ni su mulleni, baane ta kaman se baane re, su ya gan tirinde. An ga ni ho fati i ro me naxa, ti himbe wo ken sababu no, ti ken ni ke ay. An la xore mu inte ŋa li, laxe ke, seru ŋa lo nan bake ŋa. Wati worni laxe ke xusa ga ntere, laxe ke xusa ga tere, na sabu ɲa seren ta xadi, sere benu ga no na su kara na i me. Himbe wo ken sababu no, ken ni ke. A ti ken da ɲa halan ŋo étage gillu ŋa li. Xidimindanu nga bungo étage keri. An ŋa hamana wuce ŋa na latu, an ga ni har sere baane ta étage keri, soke ɲa nga manan senwari. Na sabu ɲa an no on ta an kun su kara. Himbe wo ken sababu no, ken ɲa hay ke. Ala kulli hal, diame de hunde sabura. Jibril xori, a ra sen malikal mawti a ra mangutu mosiri. A ti ke hay Azrail, i wo ti ke ra malakul mawti, ti ken ɲa hay ke. Alla haren ti, ti ke ni malikal mawti ya? A, Jibril ti, naam, ti ke hay malikal mawti. Ti ken bire tanta tindona an na kuɲi. Ken bire Alla haren ti nta yi. Alla haren da salamu ŋa ra yi. A ma duŋe na kuɲi den sagane Alla haren ŋa. A ma duŋe na kuɲi den sagane Alla haren ŋa. Gili ke ya baane Jibril ti, tela ma ke to, a ti ke hay taga honsu ko mante ɲuman ke ŋa. Sayyidul Khaliq, ti ken ɲa hay ke. A ti tonŋun tunŋa, ken ko me hay ke. Tonŋun tunŋa, tonŋun tunŋa kana ɲa hay ke. Tele amma to awa, an ga ma kuɲi. A, gili ke ɲa, malikal mawti ay me sagamu. Gili ke ɲa ba, a xusa garba sunna ngiri. A ti, a ra luzara kinne ya. Ken bire a ra Alla haren kuɲi. A ti, ya Muhammadu, khairan laka wal ummati. A ti, khairi mo an da ŋa ni, wa khairi mo an mantonun xa na ra ma kata al qiyama kota. A, ken bire Alla haren kita nan ti, tele an ke ni malikal mawti? A ti, naam, a ti ke ni malikal mawti de. Alla haren ti, ti ken bire ŋa tele an ke taxunte na yira wa kanpati naxatani keri wa? A ti, naam, a ti ke taxunte na kanpati naxatani keri ma kata al qiyama kota. A, ken bire malikal mawti a ro jahannama taŋa maliki, i kun xoni kun tage baga bute ɲeri. An ga ni inni sonta lungo inta soyini. Ken bire ŋa, Alla haren kita nan ti, i wo munana tirndu i wo nun jonko ya, nda ganta ya na basi. Ken bire a ti Alla haren na i tirndi, i wa jaabini. Ken noxo su Alla haren ti, tanŋe ntaxunte ŋoye kanpati naxatani keri. Tele an ke ɲonki liga na kamo nan to ere. Ken noxo su malikal mawti ra jaabun kini. A ti i ke, malikanu wo no a wi ma ku ŋo yarni ŋuyen xoten kanma. Ken bire ŋa, taga haramaru benu. Himbenu, biraru haqe be lahirun ga wutanda nan tawo ke ɲigana. Ken bire ke ŋa na tinto ɲeme. A ro ŋuyen xoten noxo haqe be nan tan tan, an ta nan xawa nan sawo ken noxo ay ke ŋa na ɲeme. A ro an ga xawa na hanke haqe be futunu ke ŋa na ɲeme. Ken bire a ro warja haqe be, warja be ga xawa na ɲanka kata ke ŋa na ɲeme. Malikanu wo na yarni ŋuyen xoten kanma, wo ken konturlene, biran be ke ŋa na logo, i wa i ke xibaar na tay. Ken bire ke xa na kilungo sikira ŋa. Ken bire ŋa, biran be fati waxati ŋa na ki. I wo malika, tanaxate malika, i wo ke ɲa xini kata ŋa. Tanaxate malika ke, ku ŋa ra a ɲonki liga. Ku ŋa ra a ɲonki liga. Keta i ga na ɲonki liga, wa wutunu ma gili tandoro muɲe, na ɲonki fosi, na fosi. Wo ɲonki fosini baka hate naxa, a ro hore, a ro ɲimu ndo me naxa, a ro ce ndo me naxa, ni wo ɲonki fosini baka nonu ŋa. Keta wa fosini na lawra ma xurungo. Ɲonki ŋo nda bunu xube no xitini, ke lanta hari yilene na hoɲi dura. Ken bire i na ke xurungo ŋa, i wo siki. Kallana wi tumemu ni honne. Ken bale wa futunu xari, na futu, na lima simpon wure. Keta a na ke simpon wure, kallana i wa wala, kallana ŋi tumemu ni wuce. Ken bale wo kite na futu hila xari, na lawra ma xorompora ŋa. A na ke xorompora ŋa sa, i wo ti ken ra al qirqatu. A ken ŋa ti ɲeni, kallana mpaxare ŋa wo kampini. A wo digamu koni, a nta digamu be sera. Ken ŋa ɲini, a haqaren kanbe, a haqaren bono. Ken bire ŋa i wo ɲonkin futunu, a na ke xorompora ŋa sa, ken bire ŋa Malikal Moti, a ke ɲime be ga ne xirise xore ŋa, a ke ŋo ɲi ŋonni ɲonki keriga keta. A ke ŋo ɲonki keriga na, a ga ne ɲonki bakana ke wulaliŋinte a ni. Ken bire ŋa a ti Alla haren da, i wo ke ɲonki mullin fosini, komi yaxare ŋa ne jura xote ŋa, yaxare ŋa ne yili jura xote ŋa, yinti hunci bane nda yirari, a wo ken neme nemen fosini baka moxo be, ken ŋa nta xoto moxo be, ken bire ŋa ti wo mumini, sere wulaliŋinte, i wa ɲonki mullin fosini ke mori. Xa ga ne garamajigayi, keta i wa ɲonki muni, xomi ke misali ŋo xomi xexene. Xexene ŋa na mali tepandi, nanta na ken bu ke ŋa. Tepan xa na sahinte, an ga na xexene ke futu baka, a ro tepa ke ha gili moxo be. Ken bire ɲonki kero ce, a ro hore, do ɲimu, a wo kun boxo boxono baka moxo be. Ken bire ɲonki baka xote kama, baka kare han. Ken bire ŋa garamajugu ɲonki wo ken buguni ke mori. Keta i ga na ɲonki ke buguni, a wa ɲini malikanu wono xa na siginteni. Wulalingintaxu malikanu, a ro garamajugu malikanu, kun ŋo sikilla toyini, gilli a na ke ke, kun ŋo tintono kendi. Ken bire ŋa a na bu wulalingintaxu kama, i wa kini malika benu ga ni wulalingintaxu malikanu ŋa, kun do ɲonki ke wo segene. A na bu garamajugu kama xa, ken bire i wa kini malikanu benu warantengo sere garamajugu nda, i wa kini kun xa ne. Wala o maremu, misansin gabo, o lenki xalle ga sigini yere, Alla ga na dunŋe te kota tana, Malikal Moti, tirinde be wo kamana danŋe, a ro Alla haren na, o ken saxa taron kama. A ro kallen ɲi me, kan xibare na kallen di? Kallen wure na kan xa yi? Haramarme nan xawa na n kanay wa, wala ma haramarme nan xawa na i du, i dunya xalla halari. Alla ga na dunŋe te kota tana, o ra ken woni kati kinga na wala wala, ke sawra fame na kite, xo lenki xalle ga sigini yere, o ni duwawu ɲa. Wata اللهم يا فارج الهم، ويا كاشف الغم، ويا مجيب دعوة المضطرين، رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، أنت ترحمنا فارحمنا برحمة تغنينا بها رحمة من سواك. يا رب، أمرتنا بالدعاء ووعدتنا الإجابة، وارزقنا قبل الموت التوبة، وعند الموت الشهادة، وبعد الموت جنة ونعيما، برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلى لقاء سعيدة.